Shv̀ngbè kaq svng pà mvrà, dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Luka lèga 1 tut 57 ciq kèní 66 ciq nvng 80 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Elisabet nø angcè gv̀llv́m rvtø̀ gø ráì kvt angcè tiq pè gv̀l daqà. Vkàngpèí Elisabet kaq dvsházā nøt tān daqà we kà tiqdv́ng vsvng rì nvng angrì angyang rìí tá bǿà kvt ang nvng tiqdø dvbùe. Vshvt ni wani taq cv̀mrécè svng rvmøl vtóng cv̀nlv́m angmaq dì ráì nø ang svng gø angpè bø̀ng dø Zakaria wa tǿlv́m dá nòe. Iwe angmèí nø mvdaq ang svng nø Yohan tǿlv́m íe a lòe. Angmaqí ang svng nvrì nvrvprì dvhø̀ taq wedø tǿshì we nø tiq gǿ gø la màni a lòe. Wervt angmaqí angpè svng mvá kà dvzv́mshì weí ang svng kadø tǿ mèyǿe wa rø nòe. Angí nø rùshvp tiq gø̀m lùò nø ang bø̀ng nø Yohan íe wa vrū lú ngà rvt angmaq shvngbe dá dv̀ng wàá mì. Wekvt chàng Zakaria ang nv̀nggøp áshì nø ang pvlè gø vpø̄n lú ngì nø gvray kaq shvring shvtàòe. Weyv́ng kèní angmaq gùrhøm vl vsvng rì dvdvm vtiq nø kayarì nø Yuda rvgaq shìgòng móng kayv́ng mayv́ng dvshvng bǿà. Tá lú nò rìí dv́ngte nø angmaq nøt vdòng kayarì mvsø̄ ngò nø wedø íni cv̀mré yapè nø kadø í we tiq pè í longe ma wae. Pàwálv́m wani vkàngpè ang wur nø cv̀mré pè nvng tiqdø v̄le. Cv̀mré pè mv̀ng nø té mv̄nshì lú ngì nø ang pvlacè gø nv̀nggùn kv́ng lú ngì. Israel vsvng rì kaq dvtv́nshìlv́m angni mvhøqò dv́ngte ang nø rvgaq mvgong móngø v́l dv̀ng wàe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzø̀lòng laq tuq daq.